Alah, budak ni. Ado di jabo, mano budak ni? Ajar. Ambil budak ni. Ayo, kamu nak tembak. Ajar nak ni. Pecah lah. Pecah lah, pecah lah. Gue dah pecah kepala lo. Saya gampang. Gampang kan bola? Oh, tipe lagi sekarang, tipe apa? Ya. Ayo. Nah, iya. Ayo, yang datang nih lokal. Iya. Nah, jangan kan? Acai, nama jauh, lah jauh harapan jauh. Ayo, dengin, eh. Ya. Eh, dengin. Dengin. Cek lah. Jauh nian harapan. Bisa. Bisa. Oh, nak batu. Ayo. Mending malah aku. Aku dulu males sih, Bang. Sudah rokok. Rokok, jangan ganggu. Ngapo, ngapo sini? Dak apo, diskusi kan. Nah, iya. Tadi besar lain apa? Diskusi senja kan. Diskusi senja. Malam, Pak. Malam sore ni. Oh, iya, tak tahu. Manggil aku lagi kamu. Kau tidur di bawah lampu teranjang-teranjang, dah bangun dah. Iya. Siram, bangun, bangun. Oh, senggol lah, batin nerjok. Sudah lah. Kau ni, itu cari. Ketung kiamat, tak tahu dunia ni. Asli. Hah? Bukan sih. Mana lopak ya? Ya, lopak kan. Ah, gawe. Aku nanya kau, ngaku sih. Lopak. Iya, kau ke sini, lopak, apa, apa? Apa? Lopak aku minta tadi. Acai. Ini memang ngembek diam-diam aku. Makan salad, Mas. Oke, saya. Cek lah. Cek lah ni, stop pula cerita yang bau. Ai, dengen eh. Dengen. Dengen kan. Wuih. Ai, dengen. Musa kamu, kamu ni. Weh. Bos aku tu marah terus di rumah. Ngapo tu? Kito dak begawe ni, mau jadi ini. Dia nak marah bae. Itulah emang bos. Bos kau dia enggak? Tidak, tidak. Bos kau? Samo bae. Cuma kadang-kadang, tidak tiap hari pulo. Bos kau tidak? Samo bae, kadang-kadang. Kadang-kadang. Kau tiap hari? Kadang-kadang. Aku bukan lagi tiap hari, tiap detik. Itu kesangka. Kena marah, ya? Kita marah, dah kencang mati, ya, kena marah. Acai. Jadi, setiap langkah kau tu, kau kena marah? Iya, penting malah. Itu, bos kau lagi susah, kayaknya. Bos kau lagi saro. Timpo kau dak begawe pulo. Dak begawe pulo. Macamnyo tu lagi susah, e dak? Mikir aku. Aku bae dak ngerti, e dak? Kasian jugo, yo, bos aku, e dak? Kau ajak diskusi, bos kau. Bos kau banyak kredit, dak? Kau meninggal. Ajak ngomong, eh, men ji aku, e dak? Bos, e dak? Ngapo nak marah terus, e dak? Ngapo nak anu, e dak? Pengen lah aku bantu bos aku tu. Ah, payu. Itu kendak bos kau tu, bos kau marah-marah tu. Iya. Kita tu harus peka. Peka. Aku cak mano, Jok? Aku lah nyari gawe, kau lagi elem. Dak pati menerima. Aku lagi zaman Covid ini. Ah, saro ni. Wah. Corona ni. Jauh, jauh, jauh. Cak kemaren aku ngelamar gawe. Ngelamar gawe, dak. Lah setil nian aku. Lah mawak lamaran. Pas nyampe, ditolak, yo. Acai. Maaf, Kak, ujo. Kami nyari yang belagak. Iya. Iya, wajar, wajar. Kau jahat nanti. Pai tu hari. Nak mana si aku gitu. Kalau aku paling lama juga, mana? Laca itu juga kok. Sepan hitam. Baju olahraga. Acai yo, sepan hitam, baju olahraga. Mana cerita kita? Laca hitam kok. Datang lah, sana. Senggol lah, nak. Rambut kau klimis. Cak mano je ni? Baju apa? Baju. Jadi sepan ini, sepan ini. Sepan hitam. Sepan hitam. Baju olahraga. Kincup pulo. Mancingnya nyo. Oi, mancing. Lapar aku dah. Batuk dikit suruh balik aku. Jadi sangko corona. Aduh. Jalan ya, jalan ya. Wah, berhenti ya gua angkat sare, batuk dikit sangko corona. Jadi apa nih yang bunyi titik-titik Banyak. Yang nak ngecek, ngecek. Iya, ngecek hitung itu, eh. Ngecek hitung. Tembak kening, tembak. Tembak kening. Jangan tembak kau, ya kan? Jadi aku datang lah ke mall, ya. Ngapo kau ke mall? Ngapo? Hah? Ngapo kau? Datang lah, ya, jalan-jalan ke mall. Jalan. Banyak duit. Bukan banyak duit. Refreshing, refreshing. Ya, jalan lah. Pas nak masuk pintu mall itu, ya, aku ditimbak wong, gila, waktu kaca. Oh, yang merah-merah. Iya, ditimbak. Tembak. Itu kan cak itu ya. Tembak ya gitu ya. Oke, pas inget minggu lah ya. Gile ya. Sarung doso. Tahu di. Apa dia? Apa dia jadi? Kacar, dak lagi aku tau lemon itu. Gile, lemon. Itu tuh nak ngecek suhu badan kau. Kita tembak, aman suhu badan kau di bawah minit rata-rata, berarti kau di. Iya lah, ngomong ada perasaan nak imbak ini langsung. Iya, ngajar tuh. Aduh, baik kau. Kadang juga lemak dah begawe. Iya, Bang. Kacar. Wong lemak, wong dalam kalau yo. Gitu nih apa? Kan luar galo, gitu. Gitu, luar galo. Luar kan. Kan inget lah. Tapi ada juga kawan aku tidak wong dalam yo. Oh, berarti bernasib. Tidak, bosnya ada duit, banyak duit. Nyogok. Sama bae. Nah, ini nyogok aja lemak. Lemak kan. Itu nyo apa dah? Tiap malam kita karaoke. Ini orang ini. Apa? Iya, apa? Ya, malam dak, Bang? Malam. Sebenarnya nyesal aku kawan dengan kamu. Kan ada kemajuan. Aja. Aku gitu ceng-cengin terus dah. Iya. Cak mana ni? Cak mana lah? Biar kita sholat dak pernah, aku boleh payu sholat aku. Wah, kita ceng-cengin sholat terus aja. Rai kusut terus tiap malam ya. Nah, iya cukup bodoh kan. Sholat. Oh ya, aku kemarin lah bodoh aku kemarin. Jadi? Pas maghrib kemarin. Tetedok yo. Lewat maghrib tadi. Ih, lewat. Baca. Bodoh. Tetedok. Ah, boleh ngajar kau dak? Nunggu ajan ya, nunggu ajan. Tetedok yo. Aduh. Doa minta yang kudu. Oh, doanya ni dah. Kita sholat ini bae yo. Lanjut. Doa minta kata usaha cuma bae yo. Paling tidak doa dulu. Kagek ada jalan dulu. Kalau bae. Naik yang lebih mujarabnya lagi ya. Sholat malam. Sepertiga malam. Itu mahal. Sholat wajib, sholat wajib tidak kau? Ini. Oh, ini lah subuh. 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 Aduh, Bang, kamu ni. Subuh. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Tu subuh dah bagus tu. Doa tu subuh kau. Ayo, doa lah. Subuh. Mana kan? Acai. Minta di bos eh? Acai. Di bos. Di bos eh? Minta di bos. Acai. Ya, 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 merek rokok lah. Oke, itu. Oh, minta di bos. Minta di bos. Gaul bos yang minta. Minta di rokok dia gitu, Acai. Ya, sesuai ya. Oh. Yalah, kita berdoa dulu bangun tu. Doa subuh bagus tu. Pada niat aku. Sholat sunah dulu boleh. Sholat sunah, sholat subuh. Doa. Sholat subuh macam mana tu? Oh, kau. Kau nak dengar-dengar ceramah tu. Iya. Sholat sunah dulu. Kau ngapa dengar ustaz ceramah kau itu terus? Dengar ini bae, dia tengok di HP aku ni. Jadi asal subuh mujarab ni subuh. Bagus. Nah, bagusnya itu ya kita ngaji dulu, baru subuh. Wah, ini lah subuh, bro. Awal gitu lah. Ngaji dulu dak keno. Doa bae. Ya sudah, berdoa bae. Sudah. Doa lah. Doa minta. Tak niat lah, mujarab niat ni. Ui. Wow. Minta apa kau? Minta nasi. Minta nasi, Pak. Tipis ni, ya. Minta nasi. Kita berdoa dulu, ya. Ya, doa. Kita berdoa sekarang. Bismillah. Doa dimulai. Ya, aku dulu bae berdoa, kau kagek lah. Yo, samo-samo. Kami melok ngaminke? Ya sudah, kami ngaminke bae. Kami berdoa lah. Ngaminke, ya. Yo. Biar aku ni Baru sholat, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Amin. Semoga aku besok dapat gawean, ya Allah. Amin. Semoga di tahun ini tahun berkah, ya Allah. Amin. Semoga aku cepat kaya. Amin. Melu. Semoga YouTube kami cepat tembus. Amin. Sikok lagi ya Allah. Hilangkelah ya Allah beban wong tuo aku ya Allah. Kasihan tengok dia ya Allah. Hilangkelah beban dia. Aku pengen bahagiake dia. Kasihan tengok dia ya Allah. Amin. Amin. Acai. Lama doa, ayo. Acai, gimana dia tu? Acai. Loh, ngilang loh dia. Doa apa ni dia? Apa dia je tadi eh? Nah, aku tunggu lama. Ya Allah. Mana? No hilang ni kan, Jok? Kabul ke doa dia berarti? Iya, dia ngomong tadi. Hilangkelah beban wong tua. Ah, iya. Berarti. Iyo. Beban wong tuo yo. Beban wong tuo yo. Otak kau ni lah, waktu beban wong tuo kau yo. Hilang ke mano kau?